Kŭm bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yŏng kuh kơ bôl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei arih năm tơdrong bai pơhrăm mă 7. 'Bok Kei-Dei dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n hăm tơdrong thoi yơ? 'Bok Kei-Dei dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n hăm tơdrong thoi yơ? 'Nâu minh tơdrong mă hơnat dêh kơ bơ̆n hlôh, mă lei lăm 'Bok Kei-Dei Sư wă, chương trình Sư bơih. Bơ̆n đŏk lăm sơ̆p ar Rôm chăl 5 tơdrong 12, sư tep mă thoi âu: Yua kơ minh 'nu bơngai đĕch đĭ đăng bơngai jing yoch, yua kơ đơ̆ng sư pơm yoch na sư lôch. Thoi noh đĭ đăng kon bơngai gô lôch ngăl, yua kơ đĭ đăng kon bơngai pơm yoch ngăl bơih. Tơdrong câu chuyện hay nhất đĭ đăng noh wă hăn câu chuyện Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Tơpă mơ̆n, thoi bơ̆n pơhrăm bai hơdrol ki, 'bok Ađam păng yă Êwa, mă sư sa plei 'long 'Bok Kei-Dei khă găn, 'Bok Kei-Dei jô̆ mă sư jing yoch bơih. Tơdrong yoch mă sư noh dĭng pơm kơ kon bơngai bơ̆n lôch ngăl. Thoi noh bơih, nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơkă kơ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Wă kơ bơ̆n băt 'Bok Kei-Dei Sư mơnat kơ bơ̆n tơdrong yoch noh đơ̆ng Kră Yang Yêsu. Sư ăn Yêsu lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. Kră Yang Yêsu bơih Sư chu pơmat, gơ̆p pơ̆ng Sư tơ 'long pơglang, teh hơdrong Sư, yua kơ tơdrong yoch inh păng đĭ đăng kơ kon bơngai bơ̆n lăm teh đak 'nâu. Noh bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă nơ̆r Yuăn pơma hăn cách giải quyết tội lỗi. Nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơm tơdrong yoch thua kơ Sư noh, yua kơ Kră Yang Yêsu lôch tang lu bơ̆n tơ 'long pơglang. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kră Yang Yêsu Sư kăl kơ lôch thoi noh, wă kơ pŭ iŏk đĭ đăng tôm tơdrong yoch mă lu bơ̆n đei pơm bơih lăm teh đak 'nâu. Lăm sơ̆p ar Kôrintô mă 2 chăl 5 tơdrong 21. Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei pơm ăn kơ minh 'nu tơ'ngla mă ưh kơ băt kơ tơdrong yoch, mă jing tơdrong yoch thoi lu bơ̆n. Wă hăn Kră Yang Yêsu ưh kơ đei yoch kiơ. Mă lei 'Bok Kei-Dei khŏm tơpŭ ăn kơ Yêsu tơdrong yoch lu bơ̆n, wă Sư pŭ iŏk, wă kơ lu bơ̆n huay kơ đei pŭ iŏk tơdrong phak ning mônh 'bơ̆t anăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơpă mơ̆n, trŏ tơdrong Sư Kră Yang Yêsu ưh kơ đei yoch kiơ, Sư ưh kơ gơh kơ lôch, Sư ưh kơ gơh wă lôch kơ tơdrong yoch ôh. Mă yua kơ Sư pŭ iŏk tơdrong yoch lu bơ̆n, thoi noh bơih Sư dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Tơdah Kră Yang Yêsu ưh kơ đei lôch tang lu bơ̆n, lei kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei gơh klaih tơpă. Tơdah Yêsu ưh kơ 'mêm, ưh kơ mơnat, ưh kơ chu pŭ tơ iŏk tơdrong yoch bơ̆n, lei bơ̆n kư̆m ling lang pŭ iŏk tơdrong phak đơ̆ng 'Bok Kei-Dei đĕch. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Bơ̆n băt kơ Yêsu lôch tang bơ̆n 'nâu, minh tơdrong kăl dêh, minh tơdrong gĭt dêh, minh tơdrong mă hli krưp dêh, tơdah Kră Yang Yêsu ưh kơ lôch tang bơ̆n. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Thoi bơ̆n bơnê kơ Kră Yang tơpă. Kră Yang Yêsu trŏ kơ Sư ưh kơ lôch tang bơ̆n ră. Mă lei bơnê Sư gơh lôch tang bơ̆n, chu iŏk tơdrong phak pơmat tat. Noh yua tơdrong yoch inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Sư ưh kơ lôch ling lang ôh, pêng năr đơ̆ng rŏng Sư iung arih đơ̆ng lôch. Sư oei hơdai hăm jơ̆ng 'bang Sư 40 năr, đơ̆ng rŏng noh Sư tŏk tơ kơpal plĕnh ti. Dang ei Sư oei hơmet anih oei kơ lu bơngai bu mă lui kơ Sư bơih, kơ bơngai bu mă sơng iŏk Sư, kơ lu bơngai bu mă jing kon Sư bơih mă Sư hơmet anih tơ hnam kơpal plĕnh ti. Inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n tam jing kon 'Bok Kei-Dei dah ưh? Dah bơ̆n wă kơ jing kon 'Bok Kei-Dei, bơ̆n krao khan thoi âu: Kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Ih tơ'ngla pơjing kon. Mă lei kon ưh kuh kơ Ih, kon đei pơm lơ tơdrong yoch 'bơ̆t anăp Ih. Apinh Ih mơnat ăn kơ tơdrong yoch kon. Kon lui ngeh tơpă kơ Kră Yang Yêsu mă lôch tang kon tơ 'long pơglang bơih. Jơ phŭt 'nâu kon pơih jơhngơ̆m kon sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm 'Bok Pơtao pơgơ̆r jơhngơ̆m kon. Apinh Ih dui ba kon, tơgŭm kon lui kơ Ih tơ đĭ chăl arih. Kon bơnê kơ Ih, kon đĭ jơhngơ̆m krao khan sơng iŏk yua hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Dah bơ̆n krao khan thoi noh lei bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei đei tơdrong arih ling lang. Truh năr tôch ning mônh bơ̆n huay pŭ tơdrong phak bơih, bơ̆n iŏk tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei păng arih hơdai Sư tơ pơlei 'lơ̆ng ling lang. Amen. Tơdah lu bơngai bu ưh ti mă lui, bơ̆n chă bĕ hnam kŭm, khul bơngai lui kuh 'Bok Kei-Dei hnam kŭm Tin Lành, wă kơ bơ̆n băt kơ tơdrong lui thoi yơ, bơ̆n lui thoi yơ, bơ̆n đei tơdrong arih ling lang thoi yơ, hăm bơ̆n kơ kiơ̆ 'Bok Kei-Dei pŭn hiôk thoi yơ. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n. Kuh bơnê kơ đĭ đăng. Amen.